Halo, ma bia lala hamu jaman on jo. Gota pe na ru maraet, na ru manetek. Te godang langsung arga ni gota. Sawit, godang do arga ni sawit, te nadong buahna. Bia ma on. Rugi sajo do toke. Ma bia, nggi, lala hamu jaman on jo. Na kayo i mur kayo, na miskin i mol kayo. O ya, oman do martahat-tahat tu Lukman indo. O ya, bia, nggi, lala hamu jaman on jo. Ulang anggi do anggo iba, makayo hurang mabenna. Ala, ala baya. Anggo au memang, tabo do na marusaho, tabo markepeng, he? Jop do roa memang markepeng. Tai sadia ro, sai habis. Biado ke memang na habis na ramu. Mekaar, Amartha, sude ma disi utang dope, utang sajo. Lain busengan dope, he? Paket niba. Te bia ma, intina ro do sude rasoki i, anggo semangat iba, he. Semangat do marusaho, ro do rasoki i, bope gok utang, he. Tengger i, kasi ringgas iba tu mambayarina. Ulang da tong ia marutang, marutang na i bayar, he. Songon dongan i. Marutang ete na dibayar. Anggo au nda, oman do arian borngin marusaho. Bope sanga sadia di iba tong, lopas utang pe jadi. Pokokna na tarutang, he. Ala. Biade, biade, oman nin i. Oh. Arian borngin marusaho. Cair-cair, markepeng, torus bayar utang. Pokokna ringgas-ringgas kita mambayar utang. Ampun, karamu. Si. Coba manabusi. Manabusi? Da. Manabusi idia ma dia te? Nah, nah, nah. Hah? Iya. Ada ndak pisan? Dah, bidang dah. Inda i, inda i. Ada, ada mana bilang gini ki? Dah. Ini dia. Dah. On do. On, on, nah. Sadia den, sadia den, sadia ni mau ceun? Sadia? Sadia, we? Ndu udah dan sadia. Sadia den, apa lagi jalan ke sadia ni? Memang jana patek-patek ma nggala hamu jolma on da. Long jana nadong na ra mangalike videoku, makomentar, na saling manyapa pe nadong. Na sombong-sombong ma nggala hamu jolma on. Marsitolongan do da, he. Oh. Ulang ma jo jana sombong-sombong tu hamu jolo di ahaon jo, i sosmed on, he. Saling menyapa, saling kenal. Olo, biar e pandokonna. Pinjam dulu 100. Bisa? Bisa. Lo ku si bujang inamu hambeng. Bujang inamu hambeng. Parange ni borat. Kata-kata hari ini. Sanga aha pe usahomu, posting, posting. Ulang ko maila, he. Ibaen ia hangoluan nia, baen hangoluanmu. Urus baen suronyamu dokkon ni sia. Pokokna sanga aha pe usahomu posting, inda porlu pardulion, he. Pokokna ulang manakko. Pokok yang penting halal, he. Inda porlu pardulion, dokkon sia, urus baen suronyamu. He, dokkon baen copat mati, anggo na sibuk tu. Ha, pala dokkon tandos kune ulu neson. Memang maso on, jaman on na hebatan ate. Asi ma lana sama tua molo karejo ni bayo i di media sosial, gok hujatan, gok margoyak ni roa. Na ompok de roa nia naik bayo i, he. Sada nai, ulang do marnabaru na bayo i. Bikkas ma lale bikka-bikka i. Bikkas ma lale panyakit nimu da, he. Isi masu dipasang ia mulai. Ke ma ia manopot dukun ot pabaen-baen ni i. Seharusna bia semangat iba. Aha na dapot ni bayo i, kon dapot iba songon i. I do guarna, he, berjuang, marilah berjuang bersama-sama. Hidupku tanpamu nin, he. Ada pe. Molo adong do ada borumu, por roa nia marnabaru, berusaha ho tabusi. Molo por roa anakmu manabusi na baru, na dapot ko podo, berusaha ho, ulang so na dapot ko. On. Hujat, hujatan ma torus. Orang tuana dihujat, ahana sude sagalo macam, he. Oto-oto ma tu ho media sosial on da. Intina semangat. Semangat torus. Pokokna sanga aha pe usahomu, posting, posting. Ungada do hami. Ungada do hami mangemis cinta. Tapi bope mangemis cinta hami, ulang ro layas rohamu di hami da. Olo. Anggo hai mangkojar ko, berarti tutu roha nami mancintai ho. Anggo bayo mangkojar ko, belum tentu tutu roha nia mancintai ho, he? Olo. Intina doa ma tu ho. Semoga bahagia, sehat selalu, panjang umur. Halo gandak ni halak. Molo dung putus kamu, ulang ko lupa manyingkot da. Olo. Baen partandana tu au, solek huboto na dung manyingkot ko. Olo. Ulang do tong mangemis cinta halak tu ho. Remeh ma lala ho jolma i nimu, he? Pemain lala ho. Ison pe pemain do. Olo. Pemain manyingkot ko, ison pe na pemain do. Ulang sangko ho na pemain, ison pe pemain, he? Lambok ko lambok au, ya de, burju ho burju au. Olo, soni ma na? Pesanku i ma ya, molo dung putus kamu, ulang lupa manyingkot. Baen partinggalanna di au, seleng huingot.